Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide 27 dei fu a seibin mun fu bakayali 2024. A go a ini a mamanten ya, den 5 yuu musudei, da wi kisi fu yee taki wan gaan nowtu pasa na a pisi fu a Sabonye, leti na koosube fu a More Life bar ya so, pe den e dansi ya so. Pe wi kisi fu yee taki wan yonkuu baala fu go a ini den 20 yali, go a tapu na anda, a lasi libi. Fa a kon lasi libi, wi kisi fu yee taki wan taa baala sutu en anga faya tiki ne den pisi, anga goni ne den pisi, a so a kon lasi libi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Wi o meke moiti fu go suku moo faawe fu sabi sama na a baala na ape, go luku den sama di anga en be e daai, kande miti den famii fi en seefi fu den taigi u moo faawe sama na a yonkuu baala di kon lasi libi de. Fa i go baala, san i sabi fu a yonkuu baala di lasi libi eside go na ini den pisi fu 5 yuu mamanten na leti na Sabonye ya so na koosube fu a More Life bar? San i sabi fu a sani de? Flexi, a man, a leti enke fa mi sabi, a so mi sabi a man. A man pikin moo yu. A man, mi á o koli, a man ná ogii man, a man ná kwai man taki man di e hali goni gi man. Ogii miti a man, ma wi á be wani a pasa so, ma a pasa so, i sabi to. Ma mi á o koli, a pikin man de ná wan man di u kan taki na wan sowtu ogii man, man di e du sani anga man noiti, na ogii miti a man, ne a miti a man, ma a á be mu pasa so. Èn ala u e tyali, i sabi fu san pasa a ini a 5 yuu mamanten, bika fosi a man go dede, a man kon taki anga mi, a taigi mi taki ai go a More Life, fa ai kon, ne na a go di a man e go kon ya, a man dede. Dati wani taki ná fu taki a man na ogii man, Flexi, na bun, a miti a pikin man. Kon taki wi á yee taki anga sama be abi sani, den sani na ape. Mi á o koli, noiti, noiti, noiti man. A leti enke fa i sabi mi, mi sabi i bun. Sensi ten di i sabi mi, i sabi mi á e du sani anga sama, ya e du sani anga sama. A so a man, a boi ape be de, ma c'est dommage. I sabi to. Ma wi á poi taki go moo faawe, ma na dati u be abi fu taki, a man a be wan bun boi. Èn enke fa a sani ya so, yu enke gaanwan, san i e taigi den yonkuuwan abaa a goni goni sani ya, san e pasa nownow, omen ten kaba a ini Soolan? Man, Flexi, mi anga yu to, u tan a Europa, da ai lontu kon baka. Mi na 2019 mi kon ya baka, di mi kon ya ne mi si na ini den sani de, na la guerre. Mi baala, mi e begi Gadu, bika na omen man fu mi di mi si dede. Mi á sa san kan stop en, ma mi e si taki ala dei man di ná impliqué a ini den sani de seefi, goni sani, di sani sani seefi e lasi libi, da den man mu luku san den e sete, man. Mi á o koli, bika a nái wooko, man. Den man, a enke den man cool down fu den man yee mi, enke den man cool down. Bika a sani ya mi sabi taki a go faawe nownow ya kaba, ma mi enke fa mi de ya, mi á poi du neks. Sama di e poi du wan sani na lanti fu a kondee, enke den taki anga a population. Na population, man, na ala man di du ogii ná kisi sowtu man de fu. Fi i de anga den, ya e du ogii, e waka e lontu, ya e teke den man o du sani anga i, da yu o de, yu o kon gi sama ogii nen taki sama du sani anga i, mi á o koli, a nái wooko, man. I sabi to. Ya man, Flexi, man. Oke, mi baala, many thanks. Èn u de anga wan baala ya so, wan fu den baala seefi di e tan a ini a osu, wan fu den pikin fu a baala di abi a peesi. San i si na a kamera, a o taigi u san a si na a kamera, mi baala. A sani di mi si na a kamera, na tu meisyo e komoto a ini a bar. Fa i si den tu meisyo komoto a ini a bar, a man be taampu na a bar doomofu seefi pe den sécurité de. Den sécurité seefi be e luku a man, i sabi. A fa i si a man oli wan fu den man, mi no sabi go moo, ne mi si taki a man kai. I sabi, a so mi si na a video, mi seefi á be de na a peesi, na a video seefi mi si, i sabi. Kon taki a video di i si, u si taki a sama di sutu en, ma u si san u si, u á si kon taki fa a goni sutu, den sani na ape. Ma mi á taigi i fa a goni sutu, ye, ma u si taki a man kai namo, i sabi. Bika fa a bar abi olo olo, u á man si sama sutu a goni, i sabi. Na a sani de. Oke, ma a baala di lasi libi ya, u be yee toobi nen fi en taki anga sama be abi sani, den sani na ape? No, a man fu mi de nái meke toobi anga man, plus a man de no be abi toobi anga man, i sabi. A man na ala peesi ai waka frei, ala san a man wani ai du frei. A man tan wan yali kaba a man komoto a Europa de ya so, i sabi. A man e meke moiti, ma di na a man nái wooko, ma moo enke a man e kon miti en famii, a man sabi sama e kon, i sabi. Te a man kon ya so, a accueil a man bun, a man e fende san a man wani, i sabi to, man. A sani di den du anga a man de, den sama de mu pai, man, mi á o koli, bika a man no sabi sani, san e pasa, moo enke san du a man, i sabi, mi á o koli. Oke, mi baala, gaantangi fi i.